A' chiad rud a chuireas mi oirbh, cò sibh? Cò mise? Aha. Mise Dòmhnall Sheonaidh an Dòmhnallach. Sin agaibh, agus cò às a tha sibh? Tha mi bho Tarbad an Iar, air Eilean Cheap Breatainn. Àite math a th' ann. Càit a bheil sibh? Àite math a bh' ann. Seadh. Càit a bheil mise bhon a sin? Càit a bheil sibh a' fuireach a-niste? Tha mi a' fuireach a-nis an Timberlea. Seadh. Agus an innis sibh dhuinn ciamar a thog sibh a' Ghàidhlig? Well, dh'èirich mi suas bhon glè bheag, còmhla ri mo sheanair is mo sheanmhair. Dh'fhàg mo mhàthair mi còmhla ri mo sheanair is mo sheanmhair, chaidh a dh'fhalbh gu na United States ag obair. Agus bha mi còmhla ri mo sheanair is mo sheanmhair, agus 's e Gàidhlig a bh' acasan anns an taigh, a h-uile guth a bha iad a' cantainn, 's e Gàidhlig a bh' ann. Agus bha bràthair dhen an athair aig mo sheanair a' tighinn a-staigh dhan an taigh, cha mhòr a h-uile là, turas no dhà, agus bha esan a' bruidhinn Gàidhlig an-còmhnaidh. Agus fhuair mi mòran Gàidhlig bho esan. 'S e Alasdair an t-ainm a bh' air. Agus bha mi còmhla ribh gus an robh mi mun cuairt 17 bliadhna. Agus cò às an tàinig na daoine agaibh? Bho na Hearaich. Faisg air an Tarbad, a-muigh air na Hearaich, ann an Alba. Sin far na thàinig na Dòmhnallach. 'S e Niall a' chiad Dòmhnallach a thàinig, agus bha gille aige, an ainm, 's e Dòmhnall an t-ainm a bh' airsan, agus bha fear eile a bha 10 bliadhna nas òige na Dòmhnall. Bha e mun cuairt 20 bliadhna a dh'aois nuair a thàinig iad gu na Cladach a Tuath, agus thàinig esan, choisich esan bho na Cladach a Tuath gu na h-Amhainn a Tuath, agus fhuair e bean an sin, 's e Dòmhnallach eile a bh' innte. Agus thàinig e a-muigh gu Tarbad an Iar, agus chuir e suas bothan. Agus sin far na thòisich na Dòmhnallaich. Sin an t-ainm a bh' airsan, 's e Aonghas. Seadh.